Jiigibiig ondinigaazo waabigan. Daa-nibiiwi, gaawiin ji-mitaawangowid. Webinan aniibiishan, ojiibikoon, azhashki, onzaam maagizhaa daa-onji-baasishkaa akik naagaj. Dagonigaazowag asiniig madoodiswaaning gaa-gii-aabaji'indwaa. Memindage miskosin. Dagonigaazo gaa-gii-bigishka'ond asin waabiganing ji-onji-baasishkaasig naagaj. Bikwaakwadojiishkiwagin awe waabigan. Waaninijiishkiwaginan dash. Gigizhibaanaan awe waabigan ji-ozhijiishkiwaginad akik. Naasaab ji-apiitizid, ji-babagishezid gaye. Gii-ishkwaa-wiimbijiishkiwaginad miinawaa gaa-izhi-agaasidezid gidizhi-mangijiishkiwaginaa. Bizaan igo gegoonan gimaagonaanan ji-mazinichigaazod awe akik. Daabishkoo zhinoodaagan, mitigoonsan, okanan, wegonen igo. Maanoo da-baaso, maagizhaa niizhogon, nisogon. Nishikaaj da-giizhizo. Giizhaach achi ishkodeng jibwaa-ginibaakideg. Baamaa da-biskwaakizo. Apii gaa-giizhichigaazod, giishpin manoomin maagizhaa gaye mandaamin dagonzond imaa, daa-onji-zhaabobiisii akik. Aazha giizhizo manoomin, debwe minopogozi.